Уахьчӏва хӏанйара далагатӏ алитературадырыгӏв, Къарча-Черкес къралыгӏва университет адоцент, ауысагӏв Батал Къасей. Уахьчӏва хӏанйара апны ауи хӏари йхӏызквчважвуш зджьара йгӏанымхауата уыс джьащахъвапӏ, ауаса йпхьадза йауаштӏ. Йгӏахӏхӏвапӏ зынла ауи ауыс ззынарху. Ауыжвгӏанчӏви, ауахьчӏвачӏви абаза уысара. Азцӏгӏараква нахӏыргылуа хӏалагапӏ, Къасей, йауазтын. Йара йапхъахауа азцӏгӏара араса йщаквхӏыргылпӏ. Йачӏви йара уахьчӏвачӏви, уыжвгӏанчӏви абаза уысара ззырхӏвауа? Йачӏвыйа ауи йгӏацӏанакӏуа, магӏныта йауацӏакӏу, лкӏгӏарата йаму? Адызбан, уахьчӏва ауатыкв йгӏатахӏыргуш азцӏгӏара, абаза уысара азцӏгӏара баргвыпӏ. Йызбаргву уахьчӏва абаза уысара хӏва узпхьуш шаъам ауи акӏвпӏ. Ауи аъапӏ. Ауаса йызрыбаргву ашвхӏаусыгӏваквагьи датшапӏ. Абар ауат. Уахьчӏвачӏви абаза уысара хӏва хӏызпхьауа гӏамтата йгӏацӏанакӏуайа? Ауи аквчважва апкъ йтата хӏызквчважвара атахъу ауысагӏв кӏьыдаква рыршӏыйара акӏвма? Момкӏва хӏуахьчӏвачӏви уысара апхъала мгӏвайсрата йаму, ауи анархараква шаъу, уыста йыздынхалуа, ауат ргӏахътӏра шалшауа, агьиква ракӏвма? Хӏуысара йгӏацӏанакӏуа гӏвыраква жанр хъцарата йрыму акӏвма? Хӏуахьчӏвачӏви уысари абаза литературадырри разазаъашва акӏвма? Йшцауала, уахьчӏвачӏви абаза уысара хӏва хӏызпхьауа аквчважва йгӏашӏахӏпхьадзаз азцӏгӏараква ракӏвымкӏвагьи датшагьи щарда апщылапӏ. Сара йшазызбауала, йшхӏылшауала ауат азцӏгӏараква алахӏрыдзауамцара хӏаквгӏашӏасра атахъыпӏ. Йаухӏварыквын, уысагӏвпхьадза хӏиквчважварныс амаль гьхӏауам. Ауат дара кӏьыда-кӏьыда йгӏауахвырквынгьи йырзухӏвуш щардапӏ. Агӏатра кӏьыдаква рквнагитӏ. Йапхъахауата уахьчӏвачӏви абаза уысара ззахӏхӏвауа гӏамтата йгӏацӏанакӏуа саквгӏашӏасра стахъыпӏ. Йара абаза литература процесс гӏамта хъцарата йаму гӏащаквхӏыргылпӏ апхъапхъа. Абар ауат агӏамтаква. 20-хауа асквшышв 20-хауа асквшква рцӏыхъва абаза литература агӏаншамтапӏ. Айсра амщтахь абаза литература, ауи йгӏацӏанакӏитӏ 60-хауа асквшква рцӏыхъвадза. 60-хауа асквшква гӏарылагата 90-хауа асквшквадза. Совет власть амчхъара налпӏла, асквш 1991 йгӏашӏарышвта уахьчӏва йъагӏадзаздза тшауацӏызхуа алитература. Совет власть азаман тшауацӏызхуаз алитература апхъала мгӏвайсрата йачпаз, ауи алкӏгӏарата йамаз, агӏвгӏвчва ргӏвыра кӏьыдаква, агьиква абаза литературадырра апынгьи йалкӏгӏата апхьахьа ду Тыгв Владимир йынхараква рпны, апрофессор Чкала Пётр йынхараква рпны, абаза литературала йгӏацӏцӏыз апхьагаква рпны бзита йгӏарбапӏ. Ауатква гӏарылцӏла уахьчӏвачӏви абаза уысара хӏва хӏызквчважвара атахъу йцӏхъвахауата йгӏахӏырбаз агӏамта. Асквш 1991 йгӏашӏарышвта уахьчӏва йъагӏадзаз тшауацӏызхуата йхӏыму алитература, ауысарагьи ауи йалата, акӏвта йспхьадзитӏ. Ауаса йанаъазара хӏызквчважвара атахъу йцӏхъвахауа асквш 20 руацӏа йгӏацӏцӏыз агӏвыраква ракӏвпӏ. Ауат йрыуапӏ Лагӏвыч Джьамладин йуысакви йпоэмакви разкӏкӏра «Къом», Иуан Гӏалиса йазкӏкӏра «Агӏвычӏвгӏвысагӏи ахъацӏари», Шыбзыхъва Лариса луысаква разкӏкӏра «Аладз лашараква», Апса Фатӏимат лазкӏкӏра «Сашва», Льабыч Амира лазкӏкӏра «Сквахацква», Чвазыкӏьа Шахӏанби йазкӏкӏра «Абзи гвыгъа сайгварквитӏ», Аджьбакь Хӏаджьисмел «Ауысаква», Генрих Гейне йуысара йауата, «Атшыгӏв шкӏвокӏва йашва», Кӏьанджьа Рашид, Чвазыкӏьа Шахӏанби ргӏвыраква разкӏкӏраква. Йгьи ауат йрыцӏцӏыхра атахъыпӏ урышвла йгӏацӏцӏыз Лагӏвыч Джьамладини Шыбзыхъва Лариси разкӏкӏраква. Ауаса ауат араъа квчважвата йгьгӏасахвуам, ауи датша зджьара урышвла айчважваракӏ апны урыквгӏашӏас йауаштӏ. Йшаъула, абазала йгӏацӏцӏыз азкӏкӏраква гьщардам. Дара ауысагӏвчва рпхьадзарагьи гьщардам. Ауи акӏвпӏ хӏызквчважвауа агӏамта ауацӏа абаза уысара алакта шаъу. Ауаса ауи статистикапӏ, урышвла йхӏхӏвапӏта. Хӏырпшыпӏ дара гӏацӏщтраква ралкӏгӏараквакӏ, ауысагӏвчва руысара хатквакӏ, агьиквакӏ. Йащтагӏайуа азцӏгӏара, са йшазызбауала, ауигьи зджьара йгӏанымхауата йджьащахъвапӏ, Къасей. Ауи уыжвгӏанчӏви абаза уысагӏвчва темата тшыззынадырхауа. Ауи кӏарала йагӏвыргума, апхъала йаъаз ауысагӏвчва темата тшыззынадырхузи, ужвы йаъу ауысагӏвчва темата тшыззынадырхауи? Йара ауи атематика уысла дакӏварса ухъвыцраква ухӏварныс хӏтахъын, Къасей. Хъахьыла йшхӏхӏвахьу апшта, Хӏаджьисмель, асквш 1991 совет власть амчхъара ачвыдзтӏ. Акъраль алпӏлатӏ. Ауи злабзазуз аидеология щаквыстӏ. Ажвлара зташваз аформация йамгӏану рымдыруа йгӏанхатӏ. Азджьакӏ ауи агӏамта акъраль амлыкв рнапӏыцӏаркӏтӏ, йолигарххатӏ, азджьакӏ нхартадъахатӏ, нхашадъа йгӏанхатӏ. Датша хӏчважварыквын, акъраль ауагӏа гӏвгвыпкӏта тшыршатӏ, абайакви арыцхӏакви, квтанайгьи рызбжьамкӏва. Абари йапшу акъраль анаъа швабаргвы азъазара квпшыраква, литературагьи ауи йалата, хӏыгӏвгӏвчва, хӏуысагӏвчва рпашвхӏа уыс хачӏв баргв щарда гӏанаргылтӏ. Алитература йадынхалуа ауатква шӏыц-шӏыц йрызхъвыцуа йатахъхатӏ. Йгӏаквзыршауа абзазара алакта ргӏвыраква рпны йшаладыргылуаш йазхъвыцра атахъхатӏ. Асоветква рзаман ажва ахъазла уагӏахъа политика хӏва йызпхьуз аъан. Ауи йапщылата ауагӏахъа бызшваквагьи, ауагӏахъа литератураквагьи тшамцӏрыхыныс, йрылахӏаныс амаль арман. Ауаса йызташваз агӏамта ауатква аныцӏ, ауагӏахъа литератураква ргӏвгӏвчва рхъвыцща тшапсахра атахъхатӏ. Ауи рпсадгьыл хвыц йапщылазтӏ, рыбызшва йапщылазтӏ, руагӏахъара шгӏащтӏнахуа, рхъатахъвыцра шапсахуа, ауатква зымгӏва алитература прозазтӏ, уысаразтӏ йалалуа йалагатӏ. Ауи гӏаныпшитӏ уахьчӏвачӏви абаза уысара хӏва хӏызпхьауагьи. Ауи йапщылата уахьчӏвачӏви абаза уысара хӏва йхӏыму апублицистикарагьи, алирикарагьи, ауасаражврагьи, атурыхгьи йаларпата йгӏайитӏ. Ари йапщылата ауысагӏвчва руысаква рпны ргвы хтыпӏ. Йкъьатӏамаз гьашвам ухӏва йалаштӏ. Рхъахъаз гьакӏвым адуней йзыкву, руагӏахъара. Ауат йырхъвыцра, рпсадгьыл, рыбызшва, хъахьыла йшхӏхӏвахьу апшта, ауат рыцӏа тшыззынадырхаз нархарата йалитӏ. Хӏаджьисмель, уахьчӏва йхӏыздзыргӏвуа ателепшыгӏвчва ргвы араса йгӏанагынс ауыпӏ. Ауат атемаква йагӏвыз азаманква рпны йгьаъамызма щта? Квчважвата ауат агӏвыраква йгьрыламызма? Тамам йрылан, йаъан. Дахьанат агӏамтаква руацӏа йгӏаншаз агӏвыраква рпны, Чквтӏу Микаэль йазкӏра абазачӏвыгӏваква акӏвызтӏ, Мхцы Кьарим йуыса къомкӏ рпны акӏвызтӏ, ауи ацӏолара захӏхӏвуа хӏыхӏвапшта уашӏашвитӏ. Абар ажва ахъазла уахьчӏва хӏызквчважвуа агӏамта йауата Швыбзыхъва Лариса лпсадгьыл ахъазла лсатырквакӏ. О, йгӏазгвынгӏвуашда, йгӏазгвынгӏвуашда, акъвтыхъ нашхыйа йалыргам, зъарайа йухътыцӏыз Абазашта, ухьагӏа уызымчпауа аргам. Тлябыча Мира ауи йылхӏвауа йацылкӏуата арат асатырква йгӏарнущдзауа зъарайа. Ауаса суыхӏвуштӏ квырмыш дула закӏ заджвыкӏла, згвчӏагӏв дуу, збзира йамам цӏгӏва, гӏвадагьи лашцара йтадзуа суагӏа рыцхӏа. Сара хъацкӏы сырзычпата дара гӏащаквырха. Арат асатырква рпсыпныкъвгаща анахьанат ауысагӏвчва ргӏвыраква рпынгьи байыжьта, щардата йауалуштӏ. Апсадгьыли ауагӏахъари, ауагӏахъа бызшви хӏуысагӏвчва ргӏвыраква йрыквчважвата, закӏыта, азакӏы-азакӏы тшакъвырмхуа уанйалитӏ. Лагӏв Джамалядин абаза бызшва дазгылуата араса йхӏвитӏ: «Швгӏагыл, абазаргӏа, швгӏагыл, хӏуагӏара амальква хӏшвырба. Швгӏагыл, абазаргӏа, швгӏагыл, хӏшвырбзаза бджьырта хӏалырпа. Хӏыбызшва ауи абатынхапӏ. Йъадза бзу хӏуагӏара гӏащаквхапӏ». Араса Аджьбакь Хӏаджи Исмель абаза бызшва амагӏны йсонет хърыпхра «Хӏыбызшвала» йгӏахӏдигалитӏ. Чвазакӏьа Шахӏамби дара ауат ажваква йрыцгӏайуата, абызшва амагӏны йацикӏуата араса дхӏвахӏвитӏ: «Убайазтӏ, хӏыбызшва, уарадла, йумазтӏ уыса, локӏ, хабар, хӏабачва йгӏахӏыртыз ажва, йумазтӏ гӏвычӏвгӏвысгӏа кърар». Алирика уысара йгӏарбагу, йафыру йара ауысагӏв йакӏвпӏ. Ауысагӏвгьи дыззгӏарбагу ауи дгӏакӏвзыршауа ажвлара абзазагӏв, йара йчӏвылахъвгӏв йакӏвпӏ, йкъральыгӏв йакӏвпӏ. Йшгӏарбахьу апшта, абаза уысара алирикагьи ауи йацта ауысагӏв йфыр йыштагьи, йуагӏахъарагьи, йыбызшвагьи бзи йбитӏ. Ауаса ауи гӏвацала ауи йбзазара гьабгахушым, йгьабанархушым арат рыцымкӏва. Ауи дгӏакӏвзыршауа апсабара, алитература дырра апны псабара лирика хӏва йапхьитӏ. Ауи дызлабзазауа абзибара, абзибара лирика хӏва йапхьитӏ. Ауи абзазара зхъвыцрата йазиму гӏазырбауа ауысара, ауи уысара ауасаражвра йа философия лирика хӏва йапхьитӏ. Абарат зымгӏва абаза лирика йгӏахӏырбауа агӏамта уацӏа йалакту, азакӏы-закӏ йузакъвымхуаш нархарапӏ зымгӏвагьи. Арат йгӏашӏахӏпхьадзаз анархараква йрыквыргӏапста зъара уысайа уахьчӏва хӏуысара йалу. Ажва ахъазла, Йуан Гӏалиса й«Тӏапӏанта», Апса Фатӏимат л«Къарапагва» бзибарата йырзрыму гӏазырбауа рсатырква угьызрывсум. Асуратчпагӏв йапшын ашвыгаква, ашвыга квпшыраква тшырзыуу йсуратква гӏадырбитӏ. Ауысара апынгьи ауи апсыпныкъвгаща, ауыса ачпаща, ауи чгӏвычата йаму ауысагӏвчва аэпитетквала, аметафораквала, апсагӏахъацӏараквала, ашӏырпшыраквала йтахъдзу уыса гӏахвта ауат рылаумбушта йгьаъам. Ажва ахъазла, швабхъа заджвыкӏ гӏасахвпӏ. «Ркьахвра духитӏ амгӏваква, амшква хьдзыла йгӏвитӏ, хӏадгьыл пшдза адзамгӏваква хӏвра пшдзала тшхъыргӏвитӏ», – йхӏвитӏ Йуан Гӏалиса йуысакӏ апны. Ара сатыр йпхьадзапӏгьи ауи абызшва ахъдзыра зырбайауа ашвабхъаква йыррыхӏвуа ауи зымгӏвагьи. Агӏвычӏвгӏвыс йгӏазара бжьара хӏуахьчӏвачӏви уысара аквчважва хъадаква йрыуапӏ. Уахьчӏва хӏцӏасква, хӏнамыси хӏадаби, Ахъа ртурых йалымцара йгӏабзазитӏ арат зымгӏва. Хӏапхъа йаъаз абанпараква йгӏархчауамца йхӏызгӏаргатӏ уахьчӏва йъагӏадзаз. Ауаса баргвырата, шварагӏварата йгӏаншауа ари акӏвпӏ. Уахьчӏва хӏара хӏбанпара, хӏызлабзазауа абанпара ауат рзыхчушма? Ауи йазхъвыцуата хӏуысагӏвчва ауи шгӏанымшуш йазгылапӏ рхӏвараква рпны. Вот шапхъата Иуан Гӏалиса «Къазахстан», Ахакв Къаран, Джьабача Мира луыса «Хӏгӏар», Лагӏвыч Джьамальдин йуыса «Щарда», Аджьбакь Хӏаджьисмел йсонет хъырыпхраква йгӏащтӏырхуа ауысква, арат зымгӏвадзагьи абарауат йгӏашӏыспхьадзаз хӏнамысра, хӏадабра, хӏгӏвычӏвгӏвысагӏара, хӏуагӏахъа рлакта йгӏарбагу зымгӏвагьи шгӏархчуш йазынхауа гӏврапӏ уацӏыхъвагьи. Джьащахъварала ажва гьалам, абаза литературадырри абаза уысари шапщылу. Абарауи ауыс йазынархатагьи араса хъвыцраквакӏ ари хӏанйара апны йгӏаухӏвазарквын йангӏалуата йхӏпхьадзитӏ, Къасей. Закӏ-гӏвбажвала, Хӏаджьисмел, йгӏаургылыз азцӏгӏараква руа азакӏы, уахьчӏвачӏви абаза уысари абаза литературадырри рзаъаща ауыс закӏ-гӏвбажва азысхӏвара стахъыпӏ. Алитературадырра абаза уысара мгӏвата йгӏамнадахьу йаквшвиуата нхара бзидздза гӏацӏцӏхьатӏ. Ауат нхараква ракӏвымкӏвагьи, диссертация къомкӏгьи абаза уысара йапщылата йырхчахьатӏ. Адиссертация нхараква ауат йрыуата Тыгв Лёля, Аргуян Фатима, Псхӏу Аза, ауасамцара. Ауаса араъа йацӏцӏара атахъыпӏ абари апш уыскӏ. Ауат зымгӏва шӏыспхьадза зымгӏвагьи ззынарху йагӏвсыз, хӏызквчважвауа агӏамта гьакӏвым, ауи апхъала йаъаз агӏамтаква рагӏан йгӏаншаз ауысара акӏвпӏ йызквчважвауа. Ауаса йанаъазара, ауи йгӏалцӏла хӏуахьчӏвачӏви апхьахьаква зунашва хӏхӏваквауа йаланхауа абаза уысара, абаза литература рхъвыхра нхарата ужвы йакӏвдыршауа абари зунашва счпауа агӏамта уахьчӏвачӏви абаза уысара ауи ракъыль азынадырхара стахъыпӏ. Ауи акӏ, хӏуахьчӏвала. Ауысара, Хӏаджьисмел, злалу лирика гӏваца амам, уаргьи йудыритӏ. Араъа ауысара аквпшра дуквагьи, ауысара ажанр дуквагьи аъазра атахъыпӏ, ауат рунашвагьи ахӏвара атахъыпӏ. Ауи зысхӏвауа йара ари агӏамта йгӏаншаз Лагӏвыч Джьамальдин, Иуан Гӏалиса, Аджьбакь Хӏаджьисмел, Швыбзыхъва Лариса йгӏандыршаз рпоэмаква ракӏвпӏ зысхӏвауа. Ауат ажвахъазла Псхӏвы Хзыр йпсхӏвы, «Гвымакъва Базчы», «Гващагъагъ», агьиква зымгӏвагьи дара ртемаква рымата йбзазитӏ, ауаса жанрла унрыдгылра асхъан йырзыхӏвара атахъу акӏвпӏ. Кӏьыда-кӏьыда хӏрыквгӏачӏвасыз амаль хӏымамызтын, йырзыхӏвара атахъу ари акӏвпӏ, йатасхӏвахитӏ. Ауат ажанр поэма ауи апхъала мгӏвата йгӏамнадахьу йапхъаланарыскӏа кӏьыдата йгӏайитӏ апоэмаква. Алитература тынха нырхараква дрыдзуата гьакӏвым, ауат йрыладыргӏауата акӏвпӏ абарат апоэмаква шгӏайуа. Датшагьи, Хӏаджьисмел, закӏы саквгӏачӏвасра стахъыпӏ. Араъа саквгӏачӏвасра атахъыпӏ зысхӏвауа абаза саби литература акӏвпӏ. Ауи йара абаза уысара ауацӏа къабат кӏьыдата йаъапӏ. Ауи йгӏалцӏла араъа апны ауи йгӏатагата хӏзаман амаль гьхӏнатуам хӏаквгӏачӏвасыз. Ауи йгӏалцӏла йара абаза саби уысара, абаза саби литература йазалху датша айчважваракӏ атахъызшва йасызбитӏ. Уахьчӏва хӏанйара далан Къарча-Черкес къральыгӏва университет адоцент, алитературадырыгӏв, ауысагӏв Батал Къасей.